Ina Saifu, ede gaga-gaga janda ma doho da kompe jambata ira. Hah? Janda ndede? Da bengke ke janda re. Mboto da re. Tiga. Da jambata kompe uma guru telo doho re, ina Saifu. De mai ta lao da ede, da ede. Ngara poda si mboto siwe janda doho da mai ni. Ta lao poda da ede, nahu pala au. Ambi wa'u. Ndede. Tiga. De. De, ede tau ne nahu re Saifu. Janda ma ede SMTK ma naru honggo. Gala. Ngara ndede, ndai ta lao da aka. Pala nahu musti ambi karapi, sapatu weka, sarowa poro, hui kai mpori doho da ede re. Au cocoro ke kenana lao sadoho da ede si, ndede. Wara la Sri Utami doho da re, ndede. De. Ma lao ramba mpori, ma lao hako la Sri, nggomi Saifu janda ka? Ina de, ma lao ramba mpori, wa'a rombe doho re tota dou. De ede taho re ni. Janda semakin di depan, perawan masih di belakang, ndede. Bune si perawan doho ka? Wati wara perawan, wara janda mpoi. Sehingga nikah doho ka? Wara mpoi ndai, ndede. Berarti janda ke semakin di depan. Janda gaspol. Ngara ndede ne ta lao ta la Sri Utami mona. Nahu poda la Sri Utami musti wea raka mo amangadi ake. Wati si buci wea mo kere selirin, wati manta ade nahu cina, ndede lao na. Poda na nahu. Nah, poda kai ya. De mai ta lao, ina. Poda ja kai.